ໃນປີ 2025 ນີ້, ລາວເຮົາຈະສົ່ງອອກໝາກມ່ວງໄປຈີນ 1500 ໂຕນ, ມູນຄ່າປະມານ 500000 ໂດລາສະຫະລັດ. ພ້ອມນັ້ນຍັງໄດ້ກະກຽມສົ່ງອອກເຂົ້າໄປປະເທດບຣູໄນ, ລວມທັງກາເຟ ແລະ ໝາກໄມ້ອົບແຫ້ງຈຳນວນ 50 ໂຕນ. ລັດຖະມົນຕີກະຊວງກະສິກຳ ແລະ ປ່າໄມ້ ໄດ້ລາຍງານໃນກອງປະຊຸມສະໄໝສາມັນເທື່ອທີ 9 ຂອງສະພາແຫ່ງຊາດວ່າ, ໄດ້ຈັດພິທີສົ່ງອອກໝາກມ່ວງໄປສາທາລະນະລັດປະຊາຊົນຈີນຄັ້ງປະຖົມມະລຶກ ໃນວັນທີ 30 ພຶດສະພາ 2025 ທີ່ຜ່ານມາ, ມີທັງໝົດ 90 ໂຕນ. ຄາດວ່າໃນປີ 2025 ນີ້, ບໍລິສັດຈະສົ່ງອອກໝາກມ່ວງໄປຈີນໄດ້ທັງໝົດປະມານ 1500 ໂຕນ, ມູນຄ່າປະມານ 525000 ໂດລາສະຫະລັດ ແລະ ໃນປີ 2026 ຈະສົ່ງອອກໄດ້ປະມານ 15000 ໂຕນ, ມູນຄ່າ 5250000 ໂດລາສະຫະລັດ. ພ້ອມນັ້ນຍັງໄດ້ກະກຽມສົ່ງອອກເຂົ້າໄປປະເທດບຣູໄນ, ຢູ່ໃນຂັ້ນຕອນສົ່ງອອກທົດລອງເຂົ້າ, ລວມທັງກາເຟ ແລະ ໝາກໄມ້ອົບແຫ້ງ, ຈຳນວນລວມ 50 ໂຕນ, ເຊິ່ງໄດ້ສົມທົບກັບພາກທຸລະກິດທີ່ມີທ່າແຮງຄື ກຸ່ມບໍລິສັດໂຊກໄຊ, ໂຮງສີເຂົ້າສະຫວັນນະເຂດ, ເປັນບໍລິສັດຄູ່ຄ້າຝ່າຍລາວ ແລະ ກຳລັງລໍຖ້າຝ່າຍບຣູໄນ ຄັດເລືອກບໍລິສັດຄູ່ຄ້າຝ່າຍບຣູໄນ. ສ່ວນການກະກຽມສົ່ງອອກເຂົ້າໄປປະເທດບັງກະລາເທດ, ປັດຈຸບັນຢູ່ໃນຂັ້ນຕອນການກະກຽມເຊັນສັນຍາຮ່ວມມື. ຄາດວ່າຈະເຊັນສັນຍາຮ່ວມມືພາຍໃນເດືອນມິຖຸນາ ຫຼື ກໍລະກົດນີ້, ເຊິ່ງບັງກະລາເທດຕ້ອງການນຳເຂົ້າຈາກສາທາລະນະລັດປະຊາທິປະໄຕປະຊາຊົນລາວ ຈຳນວນ 200000 ໂຕນຕໍ່ປີ, ໂດຍແຜນຕໍ່ໜ້າຈະໄດ້ສົມທົບກັບພາກທຸລະກິດທີ່ມີທ່າແຮງດຳເນີນການເຊັ່ນດຽວກັບກໍລະນີຂອງບຣູໄນ. ນອກນັ້ນໄດ້ຊຸກຍູ້ສົ່ງເສີມການຜະລິດກະສິກຳເປັນສິນຄ້າ ເພື່ອຫັນປ່ຽນສັງຄົມບໍລິການໄປສູ່ສັງຄົມການຜະລິດ. ໃນໄລຍະຜ່ານມາແມ່ນໄດ້ຈັດຕັ້ງຜັນຂະຫຍາຍສອງນະໂຍບາຍແຫ່ງຊາດຄື ນະໂຍບາຍວ່າດ້ວຍການສົ່ງເສີມການລ້ຽງສັດ, ສັດນ້ຳ ແລະ ນະໂຍບາຍວ່າດ້ວຍການສົ່ງເສີມການປູກພືດ, ໂດຍການປະສານສົມທົບກັບຂະແໜງການທີ່ກ່ຽວຂ້ອງ ທັງສູນກາງ ແລະ ທ້ອງຖິ່ນ, ກຳນົດເປັນແຜນງານ, ໂຄງການ, ມາດຕະການ ແລະ ຈຸດສຸມລະອຽດ. ສຳລັບການຜະລິດລະດູແລ້ງຜ່ານມາ, ສາມາດປູກພືດສິນຄ້າໄດ້ 37600 ກວ່າເຮັກຕາ, ລື່ນແຜນການ 18 ສ່ວນຮ້ອຍ, ສິນຄ້າກະສິກຳທີ່ໄດ້ສຳເລັດການເຈລະຈາເປີດຕະຫຼາດ ກັບປະເທດຄູ່ຄ້າ, ໂດຍສະເພາະສາທາລະນະລັດປະຊາຊົນຈີນ, ຫວຽດນາມ ແລະ ໄທ, ປັດຈຸບັນມີທັງໝົດ 74 ລາຍການ, ໃນນັ້ນສັດມີສີ່ລາຍການ.